Kain lah manumpuak. Panek sen badapek dadiak gadihnyo. Ah, lah bantuak iko alun jo pulang lai, kama jo pi manjangak bala tu ah, si Lara bala tu ah. Nak ditalipon sek, nak dikatai-katai. Nak muah manolong sek tido. Bala tu ah, bia ditalipon dulu. Lara bala. Halo. Dima kau, Lara? Nampak di kau lah jam bara ari ko? Kan lah den kicek di kau, lah den kicek ka kau, mugarik sanjo rayo tu di rumah kau lai, awak nak gadih kicek den. A kok jaleh lo kau jantan kini, laki-laki kau pulang tangah malam gai, kau nak awak ado awak, awak padusi. Awak nak gadih. Indak tantu di kau karajo ko, aden ge sato manolong malipek kain di rumah, aden kalau lah baradiak gadih ko, nak do den ka sato lai do. Kana guno den badiak gadih, Lara, Lara bala. Tolong capek ka pulang kicek den. Ha? Dima ko kini? Indak do doh, mangarajo-ngarajoan PR, dima ko ngarajoan PR. Ko sato lo den malipek kain, mapasabirian, manolong pasabirian, so rumah ko, ko nak muah ko do. Ha, manyapu sarok ge nak muah, manolongan amak mamasak se nak muah ko do. Pulanglah ko capek, indak manjangak-jangak ko di lua tu do, Lara, Lara. Ha. Indak tantu di den do, capek ko pulang kicek den. Iyo, pulang ko capek, ko kain nan manumpuak nan ka dilipek di kau, sato lo den lipek kain, kana den guno baradiak padusi. Ha? Lah dikicek ka kau sanjo rayo tu di rumah ko, pulang tatangah malam manjangak-jangak ko di lua tu. Buruak nan tajadi ko nan ka malu kaluarga awak juo nyo bala. Weh Lara bala, tolonglah ko capek pulang bala. Lacok den sakang ka pangka turiak ko tu. Ah, dak do pakai takuik ko di tu rumah ko do. Pulanglah ko capek tu. Banyak nak carito ko, ka jadi a ko bisuak ko, awak nak gadih. Sia nak muah laki jo kau ko, manyangak-nyangak ko tangah malam ko. Iyo, pulanglah ko lai kicek den. Beko den botakan rambuik ko tu, beko den bukua, kalau nak pulang ko capek kini, caliak di kau. Dak tantu den ko di rumah kawan ko, mambuek PR, ngarajoan PR, dak tantu di den doh. Pulang ko capek, nak manyangak-nyangak ko doh. Ayo bala ko, nak do pakai tolong ko di tu rumah ko doh. Ha, nak do pakai tolong ko di tu rumah ko doh. Kana guno jaleh lo den nak do badiak padusi, jantan sen adiak den kini sudah lai ndak baa doh. Ko panek badiak padusi sen nyo. Manolong indak, ka dapua indak, mamasak indak gai doh, manyapu saro indak gai doh, suruah indak, ka jadi a ko bisuak. Ko iyolah dapek ko laki urang kayo bisuak. Dapek ko laki urang bansaik baa. Pulang ko capek kini. Kini den turuik ka rumah kawan tu, ko mangicuah jo ko lai. Tajadi tapapo di lua tu aden jo amak nan ka malu di kau. Lai tadanga di kau tu Lara. Dak ngada-ngada ko doh. Banyak nak carito ko, mangalantiak-ngalantiak, manyangak-nyangak ko di lua tu ari lah mugarik ko. Lampia lah jam bara tangah malam dak nyo pulang ko lai. Pulang ko capek tu, kini den botak, den bukua rambuik ko tu. Lai tadanga di pangka turiak ko tu. Ko nak pulang ko, den caliak jam santa lai, ko nak pulang ko den turuik ko ka situ. Nak malu-malu lah ko jo kawan tu. Ah, kalau ka jaleh lo ko ka balaki, kicek sen balaki, jan sakolah ko lai. Ah, capek den palakian kau. Yo. Jan malawan nyo ko lai. Ah, capek pulang tadanga pangka turiak ko tu. Kalau ko indak den palakian ko lai ko, banyak nak carito ko, matang kata ko kalua lai nak padusi. Wak gadih, kok jantan jaleh juo lah. Ndak ka den pikian bana doh. Ko padusi, dak do sadolah ka ditolong doh bala lah. Assalamualaikum, capek pulang tadanga di kau. Bala nyo dapek nak badiak padusi, dak do pakai tolong. Ayo bala.